Буряад хэлэнэй һайндэртэ дашарамдуулагдан, хотодомнай «Бэлэн хэлэн» нааданай чемпионат үнгэрбэ. Энэ наада һургуулидаа, гэртээшье һонирхон наадажа байдаг Жамса хүбүүн мүнөөдэрэй мүрысөөндэ илаха зорилготой ерэһэн байна. Ямар удхатай бэ энэ «Бэлэн хэлэн» наадан? Яагаад нааддаг бэ? Тэндэ адли үгэнүүдые олоод, буряадаар хэлээд, абаад, гэртээ табяад. Всё. Ши энэ наада наадажа шүүдэг гүш? Гэртээ нааддаг гүш? Шэб табанда нааданда. Энэ наада нүхэртэеэ хамта зохёогшо Цэцэгма Раднаева эхиндээ өөрынгөө хүүгэдтэ гэжэ зохёоһон байна. Харин мүнөөдэр энэ бүтээлээрнь иимэ чемпионат үнгэржэ байха гэжэ тэрэ бодоогүй байгаа. Наада наадажа, хүнэй зүрхэн соо буряад хэлэеэ түргөөр һураха гэжэ, хүүгэд наадаха дуратай гээд хүүгэдтөө һанаһамди. Тиимэ ехэ юм болохо гэжэ һанаагүйбди. Нэгэл сээрээрээ дүүрэхэ гэжэ һанаад, манда жэл бүри хүүгэд бэшэдэг, хүгшэд бэшэдэг, ещё ехэ наада һанаатай гэжэ. Һурагшад болон оюутад Исай Калашниковай нэрэмжэтэ номой һанда сугларжа, буряад хэлэнэйнгээ мэдэсэ туршаа. Тус чемпионадай урда номой һангай таһагуудта мүрысөөнэй түрүүшын шатанууд эмхидхэгдэһэн байна. Энэ мүнөөдэрэймнай хотын мүрысөөн гэжэ, «Бэлэн хэлэн» гэжэ, октябрь һарын урда үдэрнүүдтэ манай 18 таһагуудта номой сангай бэлдэжэ, хуу наадажа, мүрысөөн эхилэнхэй байгаа. Тиигээд мүнөөдэр энэ өөрынгөө хотын түбэй номой санда дүнгүүдые гаргаха гэжэ. «Бэлэн хэлэн» нааданай гол зорилго болбол арадайнгаа ёһо заншал сахилга, түрэл хэлэеэ үзэлгэдэнь ехэхэн туһа боложо үгэнэ. Сэсэг Гунгарова, Чингис Хамагаев, Буряад ТВ.